Oi, kaka, mada weli ke re. Weli au mena? Es krim sabua, salain sabua re. Weha. Ake kaka pitina. Kone wara salain si weli mada doho. Sarung handai ke Hama e. Pala piti ando wara weli karongko dae re, bune ku ngango si dae. Mai ra ain paresa ede re, urusan kento pa. Andom da bade ku nggomi mbanis doaka. Mai Hama taji rai Hama. Rai Hama. Aina ipi pasole ari, pasole ole mbakari ilu, ngawa si nami mamone ari, ca'u mu suruti ca'u mu sara, wati si raka bunga sampelamu, aka ngena-ngena ku mbaru mbohamu, wati si raka bunga sampelamu, aka ngena-ngena ku mbaru mbohamu. Wara upana sampela siwe, sampela siwe ncoki di siwi. Wara sabua ma lao kalai, ma monca pahu ne'e ku pehi. Raka sanai ake, akone ma kantaka ngena kento. Wati si raka sanai ake, akone ma kantaka ngena kento. Gaga au dou tanggomi, tika pahu mboto ma pehe. Gaga pahu dou tanggomi, pala sarumbu bini ba nggoma. Taho pu tere, akombi katira, taho pu lao ngupa makalai. Taho pu tere, akombi katira, taho pu lao ngupa makalai. Hoi, be rongko nahu? Hah? Tiwaran dae, tiwarana e. Kau ba nahu weli rongko, ba loam weli es krim mena, ira rumae ana rakap nggom doho ake, ana raka dare eda ka. Dae sisa piti weli kai mada doho nono. Heeh, dae. Masa mada doho nggori ngaha tikam nono ro? Nceke jam itar dae. Ber kau ede di karawi. Au ngoncon mangge ka, ngonco lip asa nahum da rongko ake, tabe ku wike mo otam ha. Kau ku weli rongko na lao weli ku es krim, ota ke re sampula. Pai di ma ngaha re, nomor 1, raka dekam kakai re ti bade ha. Bodo erum nahu sara bodo biliar, ma iu menak nggom doho duam pede re, nahu mua wa'um re. Ma kaceku taho si bada beka mumu mi itar dae. Ain bada beka mumu dae, maricu saredem pede re, ma ngahap es krim ke. Hei. Eh, Hama. Wajo ngaha ra e. Eh, Klose. Kedek di au? Aina dulam di uma. Ma dulas di uma ro, ma ihaku, ma ihaku. Ake pala ana di maka ana raka nggahi dou re. Ain emosi dae. Da emosi kabune ku. Lao rawi nggom dohom da bae. Mai dae ngaha es krim ke. Ngahar nggom doho re, sa oke-oke wa'am. Nono ke dae re. Mai ra dae ana mbani sar to'i. De maci e. Pai tamba susu sato'i caru. Ngaha be ma wara Klose. Nahu lai lalona sinci adek bune na'e doro mbeiku nggom doho piti re. Na ndake romo si pahu ra mada na manusia ti loa di imbi e, tapi imbi nifi loa di teke buntu imbi nggom doho ake. Pai da mai mena kai sinci ade dae ngahap es krim ra weli mada doho re. Au? Ma ne'e sogo nahu ku nggom doho re? Ngahap es krim ari re dae. Sogo di au si au pai da mai kai sinci re. Ti ca'uk nahu. Dengga pa ni, mada doho ma ngahap ndaimu. Ain kancara mada doho. Au ma kura dae di mada doho anam ke da wara rongko. Poda, poda. Weli wea mada doho es krim. Oh, ncihi rawim re? Ncihi ni, tiwara dae anam bune mada doho. Ndede palana. Iyo ni, ngaham es krim weli mada doho ke na mbora susam dae. Merdeka. Hoi, ngaha sip nahu es krim weli nggom doho, au nahu setuju rawi nggom doho re. Ira, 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 ira. Dae, ain dae. Ai, baka dae, dae, dae. Klose kasi ade ta. Ain dae. Mai, mai, ain lo rai nggom doho re. Keras, dae, mai, mai, mai.